ဂီၤနံၤဟါနၤလၢအဂ့ၤကိးဂၤဒဲးလီၤနီၤ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ်, ကဲခဲအံၤဒုး ဒ်သုထံၣ်အသိးလီၤ. ယစးထီၣ်ဟးထီၣ်လံ, လဲၤလၢကျဲ, ယကလဲၤပိာ်ကၠိပှၤမံၤဟူသၣ်ဖျါတဂၤ လၢကဘီယူၤပျီနီၤ. တဘျီခါ လၢအဝဲဒိၣ်ဒီး အူလၢဒဲကဝီၤမ့ၢ် မံၤဟူသၣ်ဖျါလၢလိာ်ကွဲ ပှီၢ်ဘီထူဘီခါဆ့လိနီၤ. ခဲအံၤဒုး ပကလဲၤကွၢ်လၢကဘီယူၤပျီနီၤ. ခဲအံၤဒုးအဝဲအိၣ်ဒီးဟံၣ်ဖိဃီဖိလံနီၤ. ဟဲဝဲဒၣ်ဒီမါဝၤခံဂၤ ဒီးဖိမုၣ်ခံဂၤ, ပကကွၢ်စၢ်ဝဲ ကမ့ၢ်မတၤလဲၣ်. ယဆိကမိၣ်ပှၤလၢထံၣ်အီၤဒီးသ့ၣ်ညါအီၤကအိၣ်, တသ့ၣ်ညါဘၣ်ကအိၣ်နီၤ. နာ်က့ဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်ဒီး ပကအိၣ်ခိးကွၢ်မးနီၤ. တုၤလၢပလဲၤမ့ၢ်တုၤလၢကဘီယူၤပျီ ယကလဲၤပိာ်ကၠိအီၤလၢကဘီယူၤပျီ. ခဲဝံၤ အဝဲဟဲဟးလၢအဝဲၢ်အိၣ်မးနီၤ. အဃိန့ၣ်ခဲပဟဲနုာ်လီၤလၢကဘီယူၤပျီလံနီၤ. ကဲအဝဲဒ် Arizona ကဘီယူၤပျီနီၤ. ဒ်သုထံၣ်အသိးလီၤ ပဟဲလၢမုၢ်နၤခီဖးဖီမုၢ်, အဝဲဟဲတုၤလၢမုၢ်နၤခီဖးဖီမုၢ် 12 နၣ်ရံၣ်နီၤ. ခဲဒ်ပဟဲတုၤလံနီၤ, ဟဲတုၤလၢကဘီယူၤပျီလံ. ကဲပကွၢ်စၢ်ဝဲ အဝဲသ့ၣ်အိၣ်ခိးပှၤဖဲလဲၣ်နီၤ. မုၢ်ကီၢ်ဒ်အဝဲထဲကျၢၤပှၤ message တဲလၢအိၣ်ခိးပှၤလၢတၢ်မဲာ်ညါလံ လၢကျဲကပၤလံနီၤ. အဃိန့ၣ် ပဟဲနုာ်လီၤလၢပကန့ၢ်ခါ ပက ပဟဲပိာ်ကၠိအီၤမးနီၤ ပဟဲနုာ်လီၤ. ကဲပနုာ်လီၤလၢကဘီယူၤပျီ ထံၣ်ဧါ လၢအံၤအဝဲသ့ၣ် အိၣ်လံနီၤ. ကဲ ခဲဒ်ထံၣ်လိာ်သးလံနီၤ, ထံၣ်လိာ်သးလံ. အဝဲသ့ၣ်ထီၣ်ကါဝံၤလံ, ထီၣ်ကါဝံၤပက့ၤကဒါလံနီၤ, ပဟဲက့ၤကဒါလံနီၤ. ကဲ ခဲဒ်ပဟဲက့ၤတုၤလၢဟံၣ်လံနီၤ, အအံၤဟဲက့ၤလၢတုၤလၢယနီၢ်ဒိၣ်ဟံၣ်နီၤ. ယနီၢ်ဒိၣ်ကၠီဒိၣ်သ့ၣ်အိၣ်ခိးသဂၢၢ်လၢဟံၣ်နီၤ. ကဲ ပထံၣ်လိာ်သးဒီးသူၣ်ခုသးခုနီၤ. ကစၢ်ယွၤဘျုးအဖှိၣ်အဃိန့ၣ် ပထံၣ်လိာ်ဘၣ်ပသး လၢမုၢ်နၤခီ အဝဲ ပထံၣ်လိာ်သးဆိကတၢၢ်တဘျီလီၤ. အဝဲသ့ၣ်လီၤဖးလိာ်သးလၢနံၣ် 10 ဘျဲၣ်တီၢ်ပူၤ ထံၣ်လိာ်က့ၤသးခီၣ်ထံးတဘျီနီၤ. အခဲအံၤအဝဲဟဲထံၣ်လိာ်သး ဒီးအဖိဒိၣ်ကၢ်လံနီၤ. နာ်က့ခဲမုၢ်ဆ့ၣ်မး ပကထံၣ်လိာ်ကဒီးသး ဒူၣ်ဖိထၢဖိလၢအဂၤ. ကဲ လံ ပှၤဟံၣ်ကစၢ်သးခု အါတလၢသးပနီၣ်အီဒီးပှၤန့ၣ်ပှၤမ့ၢ်အိၣ်နီၤ. ခဲအံၤအီဒီးန့ၣ်ပှၤမ့ၢ်အိၣ်ကပီၤဒိၣ်ဒီးကဲနီၤ. လၢသုထံၣ်လီၤနီၤ အဝဲသ့ၣ် ဒီးဖိမုၣ်ဖိခွါလွံၢ်ဂၤ, အဖိမုၣ်ဖိခံဂၤ, အကစၢ်ဒီမါဝၤခံဂၤနီၤ. ပှၤလၢထံၣ်ညီနုၢ်ဘၣ်အဝဲသ့ၣ်ဒီး သ့ၣ်ညါလီၤနီၤ. ခဲဒ် ပတုၤ ထံၣ်လိာ်သးဝံၤဒီး ပအီၣ်သကိးအီသကိးနီၤ. ပအီၣ်သကိးအီသကိးဝံၤဒီး ဆိကမိၣ်ပကတဲနံၤကိးကးတၢ်, ပကတဲအူကလံၤ က့ၤ တၢ်လၢအပူၤကွံာ်မ့ၢ်ဂ့ၤ တၢ်လၢကဟဲဆူမဲာ်ညါမ့ၢ်ဂ့ၤ, ဒ်ညီနုၢ်အသိးနီၤ ပှၤထံၣ်လိာ်သးတဲနံၤကိးကးအူကလံၤတဲသကိးတၢ်လီၤနီၤ. အဃိန့ၣ် တဟါညါအံၤဒီး တနၤညါအံၤဒီး ပ video မ့ၢ်ထဲလီၤ. ထံၣ်လိာ်က့ၤသး video ဆူမဲာ်ညါတဆၢဒီးနီၤ. တၢ်ဘျုး.